Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын оссис «Пармалӧн серрез» нима выставка. Карись оліссезлӧ да гӧссезлӧ позьӧ видзӧтны челядь киэзӧн керӧм ассяма аканнез. Выставка осьтӧм вылӧ ветліс менам коллега Надежда Кривощёкова. Машкоколь хутор вылӧ корӧны локтӧм отирсӧ этнокультурнӧй центрись специалисттэз. Ны кыввез сьӧрті, Машкоколь — это вӧвлытӧм, сказочнӧй хутор, кытӧн быд аканьыс ловья. «Пармалӧн серрез» нима выставка позьӧ шуны краевӧйӧн. Эмӧсь уджжез Соликамскись, Чусовӧйись, Чердынись да Коми-Пермяцкӧй округлӧн быд пельӧсісь. Своей выставкой, своим конкурсом мы хотели показать, насколько разнообразно творчество наших детей, насколько они умеют создавать куклу, передавать свой образ куклы и насколько разнообразен, широк и многогранен талант каждого ребёнка. Эта конкурсын примитісӧ участиесӧ дзир челядь, учӧтсянь 18-ӧт годӧдз. Положение сьӧрті акань туйис керны куим номинация сьӧрті: народнӧй, текстильнӧй да мӧдік материалісь акань. Быдӧссӧ вӧлісӧ ӧктӧмӧсь 403, 403 чача. Отир ыджыт интересӧн видзӧтісӧ выставкасӧ да дивуйтчисӧ челядьлӧн фантазия да изобретательность вылӧ. Понравилось, потому что тут куклы, и они издалека прибыли к нам. А ты сам, к примеру, любишь мастерить какие-нибудь игрушки, поделки разнообразные? Да, на технологии в школе мы делали кораблик, он у меня дома лежит. Позьӧ пантавны и быль ассяма аканнез: обереггез, ритуальнӧй да современнӧй аканнез, Сочинскӧй олимпиадалӧ козьналӧм да учӧтик кагаэз понда развивающӧй чачаэз. Выставка вылын локтӧм отирлӧ кыдз позьӧ видзӧтны, сідз и фотографируйтчыны куклаэзкӧт. Выставка кыссяс эшӧ месяц гӧгӧр. Сы коста, кыдз горӧтчисӧ организаторрез, корласӧ быд участниксӧ, мед нія висьтасисӧ асланыс аскерӧммез йылісь да видзӧтісӧ мӧдіккезлісь. Быдыслӧ лоас сетӧм участниклӧн сертификат. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».